Wan, we gba. Wan, we gba. Gba kwaghyan. Ase ya igen, se bee ve ga. Pelo. A wo wan we gba. Kwagh ka mô kwagh wou je ne. Je ne yange imôngo cii kwaghyan kera zan zwa ga. Nyian m nengen a we tsô. Ka ya kwaghyan je mi de. Doo. Hai. Aya. Hanma je se lu yemen a. M ver ishima mer, ma se yem shin mbarumun, shin ortwer la tôm ga je. Or la ka or u keman ker ga o. Er se yem se za nyôr shin or la je, ne pinen or kwagh ga, na ôr se hanma kwagh u a lu yô. Aluer ka tue na yô, a vihi shighe ga. Ai. Kpa ka kwagh m soo vough je la. Ai. Awua, awua, awua. Ade, m yila kwase wam, m pase un, ase kôr gbenda vea ga. Ka vough. Ai. Nahan ka ikyekye you la je u kaa due mi ngi won. Me taa u sha mi zan zan. Se tsa yem kaka. Se da nyôron a bee je ve ga. Ape ve ne ye. Oya wam u va ve. Pe ve kwase wam. Mo wam kaa er, me za a mo shin ortwer. Tôm ga je. Da wase un nengen kwagh ne. Ai. Ka sha mi. Ka ga ha mi. Na. Ka wenen ka ikyekye la je. Ne tôôn sha mi se za er nahan. Yila ônov ve due ikyekye la. Se za sha mi ga, iwenge. Iwenge. M fatyô u zenden ga. Gema ina hala. Na mo, mo na tema. Nenge. Nenge gbo wa hela. Wa. Awo mo me. Kule kule, wa ishima. Wa ishima. Wa ishima, wa ishima. Wo wa. Wa ishima. Wa ishima. Kôr, kôr, se ve sha mi. Ai, wangu. Kôr. Wangu. Kôr. Woo! Tuma ikiozo. Tuma ikiozo. Woo! Wangu. Ana kwa chuo sangenga. Wangu. Wa. Wa. Wa ishima. Hey! Wa ishima. Wangu, wangu, wangu. Wa ishima. Woo! Wa ishima. Wangu. Se yem ke kô gba ya na. Wangu. Oh! Wangu. Woo! Woo! Yeah. Kai. Wo wan. Wange. Ambe ngocha kule. Wange. Ngwa. Wange. Waga. Wa ishima. Wa ishima, pase ne. Pase ne. Wange. M ta kule kule. Wange. Yem hen ortwer a tôm ga je. M ta kule kule. Woo. Wange. Wa ishima. Oh, wange. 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 Ngine lu mo ga o. Waga. Se za yem. Ai. Le nyôr ya bee je. Oh. Yem ken. Nyôr ken ken. Ai, wange. Ye, Washima. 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 Wange. Washima si ye. Washima. Wange. Washima ho wa. Ai. Kule, kule, pasi nyo. Iwenge, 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 iwenge. Peda bengi Susan. Iwenge. Washima. Iwenge. Kule, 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 pasi nyo. Iwenge. Wa. Washima. Washima. Iwenge. We gba. U ban a we shin mo? Mo ban a hu o wam. Na we ka ba wasem. An ta kya. Ai. We kwa se ma. We. Ai, wenge. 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 Kule, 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 kule. Washima. Wenge. Ai. Wenge. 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 Kule, kule, kule. Kana ha, kana ha. Tena kule, kule. Ya, ya, ya. Wegba. Otu atôngo je. A mo kpôghôr kpôghôr. U senen hin mo? Ee, m senen hin we. Hu o wam. U nenge er ahungwa ahungwa a ike nahan. Kpa we u pin kwagh ga, ko u gba mi ya. Gba mi je ga. M nenge. Na sia na hin iyol yam. A sha mi. Kôron, kôron sia. Se kôr sia mi. Washima. Washima. Wenge. Wenge. Ai. Ka sha mi. A shi m kôr tum a ve ve. Jôr i pupu man ayi. A kam ase nen kwagh. Mkaayor mbala. Tio, ka Koda ga. M er aye ve. Ee, ka ti yam je la. Koda, me kaa u, ijir u ve hen ne ne, inyumbe di ijir ne ga jimi cii. Ka kwagh ka a kaam la, ka m ôr u ye. Mba tsughun u hen ga, se mba sôron twe hen hen sha a nyi ga. Se ngu ôr kwagh hen kpa sha apera ga. Kwagh ka a kaam la, ka m ken ijiir, ka m kaa u ye. Wanter u, u i ver we ijiir ne, a kaa kwagh ijiir ne. Man a soo kpishi, u van a we ijiir ne. Ka sha mi, zwa i pupu man ayi, a kaa ma se kôr, m ôr u sha aven a mbum. Ka sha mi. Koda. M nenge a kuku ne we ka jimin cii. Ka kwaghnyoon tsô. Man kwaghnyoon ne, a gba van iyol na ga. Ka humbe. Akev mulan ne, shi ka akev, gban ken akev mulan tsô ga, kwagh ne ka ikuu. I hii van we. Aye, aye. Man ikuu ne, ka tingi na ne, ka zege na ne, ko da wa. Washima wala be. Hey. Washima wala be. Ka kwagh m nenge mi, i kan mo u ka u je. Ikuu. Ai. Kwe gba. Ai. Ai. Hoto e. Kwe tsa mo mama. Ka mo mora ne. Ka di ange tsô. A ma nyer i we yô, u nan cii, a kwaghnyoon wam nana bee. Ken ijir ne ngwa kaan we, ken ma mo la ne gban kaan di dasan ne nahan tsô ga. Kpa ka ikor man se ngun nahan yô, una a yô, mo me er ne na sha won u. Ooh! Tule ko na ya kaan vese yô. Kwagh wam bee bee nyi tar ne je ga? We gba gudu gudu wam nyi tar ne a bee bee je ga? Ehe. Ayo. Ehe, tile, wan Koda, tile he. Ai. Tile. Ai. Mayange. Gudu gudu wo una fatyô gban ben nahan ga. E se va i las nye i jim ya tôm ga je yô. Kwa mo. Se mba hungwa ijime ga. Nahan Washima, nenge una er yô. Washima, hurwa. Gudu gudu wo bee ga. Wa ze. Washima. Washima. Atô nga je. Za me. Nahan, de mi kile u cii. A lu u ma cii kin, man u ya ya. Ka ikyu, mi fatyô u sôron ga. Kpa lu u ma cii kin, man u yav ga yô, mi sôr. Nahan de mkir u cii, ma nyange. Ai. Washima. Washima, oh, Washima. Ai. Tonga je nubenga. Nubenga. Kwa. Washima. Ngohol ciki, kôron ne mo sha. Kôron ne mo sha. Hey. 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 Wo ka mo sha pasun, pasun. Acho ciki na ki tabu. Pasun we yô sha. Pasun we yô sha, pasun. Yuengo. Yuengo. Go. Yuengo. Go. Yuengo. Go. Go. Yuengo. Ma cha cha la ma. Ma cii. Ma, ma ki. Ma cii. Ma, ma. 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 Hey, hey, oh, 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 oh. Ai. We gba, u nenge gba. Otu atônga je. Nenge. Tue ne, ka tue mo fatyô ga, kpa mi kiron ciki bee, ni nyon ne. Nahan u yemen ciki yam, na wan, u wan u nomso a na wan ciki, a kôr a nôôn a ma yô, na ungwa kpa. Ka sha mi. Hai, pe ve kwase wam. Pe ve kwase wam soo kpishi u yôô. Hai, ya kwaghyan ne je, uma hide ken mo. Aya, pe ve kwase wam nenge. Ka m kenger we zan zan. Ka m kera fa kwagh u me kende me ôr u ve, u fa er i saan uma wam iyol a we ga. Kai, kwase wam. Aluer ka we ga yô, nenge, nahan angev mbun. Ijen a angev mbu mban ve wuam, man m kera lu uma ga. Aluer me lu a lu uma, aluer me lu a lu uma je kpaa ve yô, a we ishigh, ma m yem cii. Kpa nenge, u tan kor u zer hen ijiir i môm, sha aeren a ou a dedoo sha mo. Man iyol you i yila ne mi ijime sha ishigh yagh. Nenge, iyol kôron iyol tsaha hen ior cii i na yô, angev mbun fatyô u wuan mo ga. Kai, kwase wam. Aluer ka we ga, nenge, ijen nahan, ma m kera lu uma ga. M sugh Aôndo kpishi sha u nan mo we. Nenge, i tar u mbaikyan ne cii, kwase môm u kuma a ngu sha we, nan ngu ga. Orya wam, orya wam koda. Orya wam koda. Orya wam, m sugh. Orya wam, nyi tsee kwagh, i m lu hen ishigh you cii, u mba won kwagh la hen a mo? Nu u sugh or môm shin tar ne, nan ngu a we ga. M sugh kpishi er u ye kwaghyan u mem cii yô. U ye u mem cii yô, m nenge je mer guda ngu. U nder nyian tsevaa, m fa je mer cii u zan sha u angev. Saan mo iyol, orya wam koda nenge, m fa er me sugh Aôndo. M fa er me sugh Aôndo sha iwua i er a mo u nan we hen a mo ga. Orya wam, ka we yan kwaghyan yô, ka i saan mo iyol, ka i saan mo iyol, ikyighir i lu ga. Lu er ka kwagh u nyion ga, shin mo m fe mer a nyion mo ga yô. Iyange igen nahan, ma m kaa a we mer, nyimam ijugh ki iyolough heen nahan. Tam me na, mo kpa ishima i gbam shin mi. Shi a lu nahan la ga yô, m nenge, u hide iyol cii kpa u ngu tsevaa. A lu sha inja i se kar iyol je kpaa yô. Shi a lu nahan la ga yô, u kaam u da tsa kera kpishi na u da hide ya, orya wam. Ka sha inja er mo kpa me nenge er zayol wou ne a lu yô. Kpa ka di kwagh u angev yô, fa mo ôr ga. Ai. Orya wam, m sugh. M sugh. Ka sha mi. Koda. M nenge kuku ne we ka jimin cii. Ka kwaghnyoon tsô. Man kwaghnyoon ne, a gba van iyol na ga. Ka hembe. Akev mulan ne, shi ka akev, ban ken akev mulan tsô ga, kwagh ne ka ikyu. I hii van we. Aye. Aye. Man ikyu ne, ka zingi na ne, ka zege na ne. Koda. Hey. Wa ishima ora be. Hey. Wa ishima ora be. Ka kwagh m nenge a mi, i kan mo ka o je. Amen. U dugh u kem u, mo u dugh mo u va shi nenge mba kwagh i tser wan wou ne. Ka nyi m er anmgbianev av ibo cii, m kom kwagh ne? M pare kwagh piari, piari, piari. A kwaghyan di kpa me fatyô u zuan a mi a tsombor wam yan ga? Ngun nahan u me hingir u sônon je ne ga? Ka u me hingir u sônon je ne ga? Ka u me hingir sônon je ne ga? Mo Koda ta ca yô, a shi didi. Kpa me zende me zamber kwagh ken tar, mba ikyav mer, mba iwer ve zende mo zwa ga. A shi didi, kpa me zende zamber kwagh ga. Guda guda yô, guda mo wua iyol yam, guda mo wua iyol yam. Kunya guda ku, kunya guda ku, ka mo ga. Orya wam, anyi kar u wer? Ai, kwase wam. Ma jijingi ne mo, m fa ityô ga. Guda yô, ka i lu di mnyam man mbayamen man ve ka i lum guda ye. Ai. Ka aie ga, orya wam. M hen mer, alaghga tsô u ngu ôron akaa ken ishima. Orya wam nenge, mayange, mayange a lu di henen akaa ken ishima ga. Aluer se mba ya, wea gema ashe wea nenge mo yô, i kuma u. Shi mo, kwase wou pe ve m pem hen nahan, a lu di henen we iyange i môm, a senge, kpa er me mough undun we, yemen kwagh wam u va hingir nahan ga. Dooshima wam vea we ngu seer a seer. Hanma ikyaren i Aôndo a ve a mi, a vese cii, se lumun, i er ishima na. Bibilo kaa ér, hen mba ve cie Ter, hen mba ve cie Ter yô, akaa cii nga eren ve er va due ve a doo. Orya wam, a lu di henen kwagh ken ishima ga. Kwagh tser tsa er a hôr ga. Orya wam, a lu di henen kwagh ken ishima ga. Ai, kwase wam. Pe ve kwase wam. Mkaanem ou ka ma surum ishima kpishi. Ka ma na mo msurshima tsembe tsembe. Ai, kwase wam. M wuese Aôndo u nan mo we. M wuese Aôndo kpishi u nan mo we, kwase wam. Ai, er u er nahan, pe i lu vough je. Mo kpaa, m ngu a ma kwagh u da shin henen sha mi ken ishima ga. Nenge, ka ma gema ashe, me kenger we je, ka iyol yam ka i bee. M ngu a kwagh môm u henen shin ishima ga, kwase wam. Nenge. Nyian ne je yam de. Iwenge kpa ka i nyoon mo ijoo ga. Aôndo, m sugh u. Pase mo iyol nyian tsembelee. Hey. Pase mo nyian iyol dedoo. Hey. M wuese un sha tsung. Yem wa na mver mngerem ma ôôn iyol shin kwagh. Mo shi da haa mngerem iyol i kundum iyol. Orya wam, m sugh u. Orya wam, m sugh u. Aye. M sugh. M sugh. Orya wam Koda due ken won. Man a due ka da nyande na. Sambe. Zan zan hegen kpa orya wam Koda ngu hide ga? Shin a due da tema ken won? Shin m due da nenge un ken won? Koda due hen pepe pepe yem hana? A due yô, ma a tema hen. O mo due ko. Orya wam Koda. Nenge shin a ite. Orya wam Koda. Orya wam Koda. Wu? Orya wam due yem ma na pepe pepe ne? Orya wam Koda. Onu ama tema. Orya wam Koda. Koda, ya na u due je pepe pepe ne. Orya wam Koda. Mama, ka nyi, ka nyi kwe ye, baba? Ka nyi kwagh? Aya, baba wande yem da sende iyol na kpe undum. Baba wam. Baba wam. Baba. Baba. Ayo. Ayo, baba. Ayo. Baba. Ayo. Baba wande yem da sende iyol na undum. Ayo. Baba. Orya wam Koda da sende iyol na. Ka nyi kwagh ma i tser mo? Kwenye baba. Ka nyi kwagh ma Akaa a er tar ne cier iyol kôr. Koda fatyô u wan ikyo ga, yem da sende iyol na ken toho. Ne ga, cier mo, cier iyol kôr kôr. Kunya we ko ya guda ku je. Anda ku. La di yemen kwe lu za Mila, di je me kwere ta la ga.